Rudolf Dama z Kralup. Sar me dochudľom paš o hokejis. Pre oda ďives peske pametinav, sar te bi oda uľahas ič. Sar imar phenďom, ta pes daravas, ale te pes igen radisaľuvas. Geľom odoj le dadeha. Miro dad manca phirel pre hokejis dži adaďives. Sle man pučimen purane korčuli a helma pro biciklos. Aňi nasas oda sar treningos, pro legos sle štar čhave kavka phure sar me. Nasas ode amenca aňi treneris, ale amare dada amen chudenas, pomožinenas amenge, hoj te na peras. Pal jepaš ora peske imar prisikľom pro šlisko legos. Phenďom mire dadeske, hoj man te mukhel te džal korkoro. Mukhľa man u na jekhvar peľom pre bul. Paľis mange lokores imar džalas. Pal o treningos pal miro dad avľa o pan Kašák. Phučľa amendar, či na kamav te avel pro treningos leskere timoha. Sar te na? Phenďom he.